Irkoy suujo da hallaso da albarka a ma tabbata araŋ ga ACI Gaabeero jama kulu. ACI Gaabeero jama, wa kayyeesi, wa kayyeesi, wa kayyeesi. Yeesi mansan cine, iri ce ma dira. Koy kaŋ iri cabe haraŋ wano, a ma si yeeso no da iri se kankami ra da yeesi boobo kaŋ ga ka, iri ma du ka te care banda. Borey kaŋ se a na daŋ, da borey kaŋ se a mana daŋ, kulu a ma i yaafa, a ma i suuji. Wo-din banda, borey kaŋ yaŋ mana di haraŋ wano, Irkoy ma i yaafa, a ma i suuji, a ma i care ka daŋ nga alzanna ra. Borey kaŋ di a mo, a ma i yaafa. ACI Gaabeero jama, wa kayyeesi, wa kayyeesi. Yeesi mansan cine, yeesi boobo mansan cine. Wo-din banda, ACI Gaabeero jama, iri ga ŋwaaray Irkoy ga, kaŋ si boro fo ŋwaaray, a m'iri meehawey ta iri se, Irkoy, a m'iri meehawey ta, a ma alsilaamataray meehaw da alsilaamataray goyey kulu ta borey se. Irkoy, a m'iri ŋwaaray hanney kaŋ yaŋ day goy hanno yaŋ no k'i daŋ jine, kulu mo a m'i ta iri se. Irkoy, a m'iri margu, a ma si iri say. Irkoy, a m'iri farhandi care banda, a m'iri arzakandi care banda, a m'iri farhandi care banda, a m'iri baani care banda, iri ma du ka du jine koyyaŋ. Ay ne hã kulu, ACI Gaabeero kayyeeso wo, a ma ka k'araŋ gar baani ra. ACI Gaabeero sata no kaŋ go ay ne hã da nga ciina ma ga, sata mo no kaŋ go Afirka boro bi kulu ciina da naamu ma ga. Zama nangu kulu kaŋ i na ACI Gaabeero ce, ciine marguyaŋ ra da naamu marguyaŋ ra, i ga koy ka kay. Yaadin ga, borey kaŋ yaŋ nda ga gorokasinay, iri ga markasinay, goray, laabu, da ganda, iri kulu afo, iri kulu mo no, iri hima ka di care se, iri ciiney da i naamey ra. Zama boro wo, boro ga ni boŋ bay no jina ga borey ma ni bay. Boro ga ni boŋ beerandi no ga borey ma boro beerandi. Da boro na ni boŋ bay, nga ga ci ni na ni ciina bay, ni yadda nd'a. Da boro na ni boŋ bay, nga ga ci ni ma ni naamo bay, ni yadda nd'a. Naamu ga no i ga bay ni ya may no. Ciina ga no i ga bay ni ya may no. Yaadin ga hari yaŋ no kaŋ boro mana hima ka fooru nd'a. Iri ga bay, borey kaŋ yaŋ jin, i na ngey hina te, zama i ra bayraykooni yaŋ, ngey no na arfiizey kaŋ iri go ga goy nd'a yaŋ ka taray. I ra bayraykooney, i ka, i na fondo kulu te, i na satteyaŋ te, i ma care di. Care diyaŋo din ka ka furo kankami ra. Wo-din se ACI Gaabeero hunkuna mo bo, mo bo, bayraykooney go iri ra, fahamantey go iri ra, haya kulu no go jama ra. Wo-din se borey ma kookari, mate kulu kaŋ i ga te, i ma ngey care di. I ma ngey sahã beeri daŋ, da himma beeri ka care di, zama care diyaŋ manti faala. Care diyaŋ, a manti care taŋyaŋ. Care taŋyaŋ no ga faala, amma care diyaŋ ga gaabu. Cinari, a ga gaabu nda sayyaŋ. Wo-din se, ACI Gaabeero ceeyaŋo ka ci bora kulu ma ka. ACI Gaabeero mana di ka boro kulu naŋ kala boro kaŋ di ka nga boŋ naŋ. ACI Gaabeero boro kulu wane no kala boro kaŋ ne manti nga wane. ACI Gaabeero mo ni wane no kala day da ni ne manti ni wane no. Wo-din se ACI Gaabeero ga nga ceeyaŋ toonandi ACI Gaabeero izey kulu do da bora kulu kaŋ day ga ne ay ne hã. ACI Gaabeero manti laabu folloŋ wane no, ACI Gaabeero manti ganda folloŋ wane no, ACI Gaabeero bora kulu wane no. Nango kulu kaŋ day ay ne hã go, wala borey kaŋ ga ba ay ne hã, wala borey kaŋ ɲaami ka sinda ay ne hã, kulu i wane no ACI Gaabeero. ACI Gaabeero ceeyaŋo kaŋ ga ay si nga ne, fondey kaŋ yaŋ go ga di ka zuru ka windi, waani-waani wo kaŋ yaŋ ga salaŋ iri hanga zeenu kaayi sanney boŋ kaŋ ci taarifey. Wo kaŋ ay ga ba ay ma borey fahamandi nd'a nga ga ci, iri kulu ga bay iri mana fun beene ka kaŋ. Iri kulu ga bay kaŋ care ga no iri fun. Da iri si bay mate no iri te ga fun care ga, wo-din a ma si kande iri se kankami kuuku, iri ga bay day kaŋ care ga day no iri fun. Zama boro kulu kaŋ nin da a ga sanni folloŋ te, ni ma bay day kaŋ ni ɲa-ize no. Nangu kulu kaŋ no, boro ma bay kaŋ boro ni ɲa-ize no. Da boro da bora mana ɲa-ize, da araŋ mana goro care boŋ, araŋ si ma care sanni. Yaadin ga, ba ni na bora sanno caw no, a day ni te a se ɲa-ize. Zama hunkuna sanney kaŋ borey caw yaŋ ga di ga kooma ka ga ne ngey na ciine ya-cine caw. Da i ma ciiney din, i ga soko ka furo i ra zama i te sanda i se dumi yaŋ. Hala hunkuna iri ra, boro marje no ga ka ka hin ga salaŋ iri sanno wo kaŋ bora si ciine fo daŋ. Zama ciina yababayaŋo no ba, to, hunkuna mo bo, iri ma tun ka di ciino se, ciino ma tun, naamo ma tun. Ciino ma tun, naamo ma tun. Care diyaŋ manti i ma care di koy laabu fo wala kwaara fo fitina wala ka i wangu. A'a, hunkuna iduɲɲa lakkal iduɲɲa no. Hunkuna manti kwaariize wala bundiize wala guuriize sambuyaŋ iduɲɲa no ga koy ka hay fo zokoti. Lakkal no borey ga care di nd'a, lakkal no borey ga goy nd'a, lakkal kooni no ga goy, lakkal kooni no ga salaŋ, lakkal kooni se no i ga hangan. Yaadin ga lakkal kooney mo go iri ra, ngey no iri ga ba ma tun, mate kulu kaŋ iri ga te, ciino da naamo iri m'a funandi. Boro si te boro kulu da ni sinda ciine, boro si te boro kulu da ni sinda naamo. Fondey kaŋ ga zuru kundiyaŋ, kaŋ yaŋ cindey da boro n'i hangan, i ga bakarandi, i si lakkal di. Cindey mo, i ga ba hanganyaŋ, amma manci woone kulu. Wo kaŋ iri ga ba borey ma faham nd'a, nga ga ci, ACI Gaabeero na nga sance ka taray kaŋ se i ga ne lakkal daŋ ka fisak, kaŋ borey kaŋ yaŋ ga faham wala kaŋ na cawo te hanga zeenu kaaya, wala borey kaŋ yaŋ maa hanga zeenu kaaya ra hari boobo. Borey din no iri daŋ nangu fo, i ga salaŋ, i ga hangan i se, i ga hantum i ma i te tira. Zama hay kulu kaŋ boro jiiri ka pa-pa-pa, da a si hantumante, han fo a si no. Wo-din se, hala bora ga ka ka taarihi fo te, doŋ bora ma te tira go hantumante. To, da a go hantumante din, boro ga bay may no na hantumo te. Yaadin ga, ba boro tun, ni ga ba ni ma koy ka bora hã, ni ga bay nangu kaŋ bora go, zama bora ga nga gorey nangey da haya kulu daŋ, da nga sililey, da nga taari kabbarey, da nga koncey, i kulu bora g'i daŋ, gaa no da boro tun bora hãyaŋ se hay fo kaŋ ni mana faham no ni koy ka hã. Amma sanca boŋ bora ka ka pa-pa-pa, ni si bay boro kaŋ no. Da ni sanney hangan mo kaŋ hãyaŋ boobo go i ra parkatey. Wo-din se, manci wo-din kulu sanney din hanganyaŋ no ga konda iri jine fa. Wo kaŋ ga konda iri jine ka ci iri kulu ma bay kaŋ care ɲeeziyaŋ no iri wo. Ba kaŋ laabey goreyey n'i fay, nangey gandey goreyey n'i fay, kuri mana iri fay, ciine mana iri fay, naamu mana iri fay. Yaadin ga, wo kaŋ iri ga ba bora kulu ma faham no-ya, hunkuna nda suba, nga ga ci iri kankam beero, manti bi. Bi bisa, a si ye ga ka koyne har illa masha Allah. Hatta yaŋ kaŋ go bi ra no i ga guna ga suba hanse. Wo-din se, borey, i ma guna jina mate kaŋ iri ga te, iri borey kaŋ go ga tun yaŋ, i ma tun ka saba nda, wallahi, al'umma neeya kaŋ i kulu afolloŋ no. Iri ma ciino te afo, hantumey ma te afo, sanno ma te afo. Ba kaŋ iri go nangu-nangu yaŋ ra kaŋ iri deeney ga care taŋ siiriyaŋ do haray, mais iri hantumo kaŋ iri ga te kaŋ borey kaŋ yaŋ ga caw, ga tun ga caw, da ciine waaney kaŋ ga caw, i ma bay kaŋ sanni folloŋ no. Wo-ne nga ga ti zura kaŋ ra ACI Gaabeero wo go. Naamo da ciina, boro yaŋ kala da ɲeeze dabo. Zama hunkuna iri kulu ga bay, ACI Gaabeero, a na ɲeeze dabu. Kala day iri ga hã, iri jine borey ga koyne i ma ye ka ɲeeze dabo din gaabandi. Kaŋ ga naŋ da cabu te, borey ma margu ka farhã care banda. Da hiijay te, borey ma margu ka farhã care banda. Da buuyaŋ te, borey ma margu ka care kunfa. Wo yaŋ wo, ngey ka ci ɲeezetaray, ngey ka ci dumitaray, ngey ka ci a sanda hin kaŋ go borey care game ra. ACI Gaabeero lalle du jina koyyaŋ boobo. ACI Gaabeero sintinyaŋ ka sohõ, sanney kaŋ borey margu koy ka to sanniize 21000. Da i ne sanniize mo, sanniize folloŋ ga hin ka bara nda hantum 20 wala 30 wala 40 wala 50 ra. Amma sanniizo tiksa, nga no iri ga goy nd'a. Da i ne sanniize 21000, to, iri go ga miila nda teeraci folloŋ wala maa folloŋ. Amma a tarzama go parkatey. A ra, lalle, i mana iri boobo sokon, haŋ kaŋ iri sokon si ba 4000, zama jama jaŋay se, zama jama no ga hay kulu te, boro folloŋ, boro manci hay kulu, boro si no hay kulu ga te ni hinne. Jama no ga goy, jama no kaŋ ba mo no ga sappa care banda. Mate kaŋ ACI Gaabeero jama wo sappa care banda, waana-waana mambey kaŋ na ngey kartey sambu, kaŋ yaŋ na care-care may beerandi, kaŋ yaŋ yadda nd'a, ay ne, da jina koyyaŋo, i na ngey kartey sambu. Borey wo, ngey no go ga ngey kookari kulu te ka di kaŋ borey ciina d'i naamo fun waayi dullo ra. Irkoy m'iri gaakasinay. Wo-din banda, ceeyaŋo kaŋ iri ga ye ga toonandi borey ga, borey kaŋ ga salaŋ sancey boŋ, ni ga di, da bora ka, a ga kande sanno ra, da ni na sanno hangan ga boori kulu, sanda fayanka go sanno ra. Wo yaŋ iri ga ba borey m'i naŋ nga ka ci. Bora ma ka, a ma ne, soŋay bora din kaŋ salaŋ sohõ, dandi bora din kaŋ salaŋ sohõ, zarma din kaŋ salaŋ sohõ, gaawo bora din kaŋ salaŋ sohõ, a'a. Wo yaŋ borey ma kookari k'i naŋ. Ay ɲeezo kaŋ salaŋ sohõ, ay arma kaŋ salaŋ sohõ, ay wayma kaŋ salaŋ sohõ, hajja kaŋ salaŋ sohõ, alhajo kaŋ salaŋ sohõ, wo-ne nga no iri ga ba borey ma doona. Gaa no iri ga bay kaŋ boro follonka no, fu follonka izey no. Wo-din banda, ciitey, da iri ka ciitey do haray, lalle kankami go no ciito do haray. Ciiti koy, i ga bora ciiti, bora ma hangan i sanno se, bora si saalay. Wala bora ma ne nga yadda nda ciito, hã kaŋ i dake ka go, a si a bana. Ciito, borey ma bay kaŋ annasawa no, koyne, salmahaalay nda sarmahaaray no. Iri go care banda, wunday kaŋ ra iri go, kwaaray kaŋ ra iri go, laabey kaŋ ra iri go, da ciiti si no, iri si goro i ra. Ciiti, hay kulu kaŋ ra a si, hasarante no. Wo-din se addiino gonda ciiti, iduɲɲa gora gonda ciiti, iduɲɲa hay kulu kaŋ boro te, sata fo wala hay fo, a gonda ciiti. Zama da ciiti si no, a si du ka te. Wo-din se, ACI Gaabeero hunkuna, ciiti no naŋ iri nda araŋ kulu ga hara fa. Zama da sanca sinda hawzuko, minti folloŋ da care game ra, boro yaŋ ga hin ka video wala audio wala hantum wala photo wala hay fo zambar marje fo taŋ. Yaadin ga, konce kulu kaŋ dumi go ni se, a ga to day no. Da ni di ni konce a ga sara mo, ni ga fatta. Zama ni si ga du jina koyyaŋ. Wo-din se, ni di ciiti koy cindi zaari go sancey banda. Manti i ga donda borey no, manci i si ba borey no, i ba borey ka ba bumbo mate kaŋ i ga miila. Zama boro kulu kaŋ ne ni kambe ɲun ŋwa, ne ni bine ma si te se no a ci. To, wo-din se, borey kaŋ yaŋ i ga salaŋ, i si saalay, i ma kookari, i ma saalay. Borey kaŋ yaŋ mo, i ga dake i boŋ, i ma ne ngey yadda, i ma ngey ciito kaŋ i dake i boŋ te. Boro yaŋ, i ga ne ngey wo, ngey mana haw ka te, i ma ngey yaafa. Ciiti wo, a si bay hala ni haw ka te wala ni mana haw ka te. Ciiti koy, haya no i go ga ciiti, taalo no i go ga ciiti, manti nin. A ga hin ka te ni te jiiri yaŋ wala jirbi yaŋ handu yaŋ sanca boŋ, i mana salaŋ ni se. Mais kaŋ ni kande hã kaŋ ga ne i ma salaŋ ni se, i salaŋ ni se. Yaadin ga, ni ga bay kaŋ nangu kaŋ haya fun kulu haya wo te, mate kaŋ a te ka te nin no ga a bay, ngey wo teeyaŋo no i go ga ciiti. Wo-din se ma ta da kambe hinka. Ciiti no kaŋ iri kulu kaŋ go sance wo ra, iri baaŋo kulu i na dake i boŋ, i na ta da kambe hinka nda haari nda farhã. Borey ma du jine koyyaŋ. Annaso no, da borey si care, care maayaŋ beerandi, da borey si goy care banda, i si salaŋ care sanni ra. Yaŋ ga wo-din se, iri ga ciyaŋ toonandi boro kulu do, i ma si ciito sambu nda sambuyaŋ laalo. Ba hatta yaŋ go ciito ra wala ciiti koy do, to, boro ga ka no ka toonandi, ni ga ne sinjo borey se, lalle, ya-cine nda ya-cine wo no ay wo go ga di, ay wo ay diyaŋo no a boŋ. To, zama iri kulu hatta koyyaŋ no, mate kulu kaŋ iri go nd'a, iri ga hatta. Wo-din se Husayni Adamu kaŋ araŋ ga bay nda Alhaji Pastor, ay ga ay ciyaŋ toonandi bora kulu do, day alhaahiyaŋ, borey ma care yaafa. Boro kulu kaŋ iri sanney na bora dorandi, wala bora fahama, iri sanney boŋ yaŋ na bora dorandi, wala iri goyey, iri ga hã bora ga yaafa. Da bora yaafa mo, bora ma dinya. Zama iri borey kaŋ se i ga ne ay ne hã, yaafa go i me ra waati kulu, amma i ma dinya nga no ga gaabu. Iri ga ba da bora yaafa, bora ma dinya. Boro kulu kaŋ na taali te iri se, iri wo, i mana taali te, amma ba da i na taali te, iri yaafa, iri dinya. ACI Gaabeero hunkuna, boro kulu kaŋ manti jina no a ga ba borey ma koy, ay wo, iri nda bora, iri sinda kankami fo kulu. Iri si du mo. Amma da bora si ba ACI Gaabeero day ne hã se jina koyyaŋ, to, iri gorey i si kaanu. Zama ifo no borey ga te da care da i manti care, da i si ma care se? Ifo no borey ga te da care da i manti me fo? Ifo no borey ga te da care da i si margu care banda ga goy? To, din se, bora kulu ma ka. Za ay ne hã, za boro kaŋ manti ay ne hã, hey, kulu ma ngey ciiney naŋ ga ka ka sambu ay ne hã ciino wo, iri day ma goy care banda. Iri ga ne kubayni nda kambe hinka. Husayni Adamu kaŋ araŋ kulu ga bay nda Alhaji Pastor, ay n'araŋ naŋ baani, wa kay yeesi koyne.